Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, pyeufler nya-eu garkawv ngaeqnaeq-eu ghaq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Jaceuq-eu sanqbof deuvma 68, deuvzaq 11, Sanqpaq Miqyaer dawq bidov lef-euq tsawrhaq-euq baqmaf mafma, dawq khoer jawrgaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, mirtsaq khoertav khardaef-awr kharjawr-eu tsawrjeuq dawqtawvluf-anr bingaeq naeq-eu laer biftaq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Maqkuv deuvma 16 deuvzaq 15 lafkhoer aer-eu, mirkhanq doeni ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq ir-awq laer aer-eu mae. Arsaq saq-eu aryamq heu lafkhoer, guiqlanq dawq yawqgar navluf irkeuv luf-awr, tsawrhaq-anr lavpar luf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq nae sarkir kamq-euq dawq khoer-aq, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, daefluf-awr, baoq khav nga laer mawrlar-eu mae. Kakhof-eu jeq, lavsav taq-eu jeq, tsaqler jirler-eu jeq, hawr-eu shir-euq tsawrhaq-anr khawf bi ghofdaef lar nga laer mawrlar-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, mirnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav yarzir tiqkawv mae. Hawr-eu aqyawf-euq baoq khoer maqpov maqpar larni, iqnan aqdui mrluf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr dawq khoer yurdov-awr maeqnaeq-eu gharduq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, aqdui-aq guiqlanq dawq khoer yawqhar yawqha baelaf-euq maqngeur. Aqdui-aq guiqlanq dawq khoer sarcaf-eu tsawrhaq ma. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq hawr-eu ghaqkhaer deuq yawshawr saflar pawnae guiqlanq dawq khoer za-euq mae. Khoermirnae, yawshawr saflar-anr ghoe-awr aqyawfmaf boftaq-euq mae. Aqyawfmaf-aq, guiqlanq dawq bifkhawq-eu ghaq mae. Aerkhawf, iqnan aqdui-aq, aqyawfmaf nae mr-euq khoer mrcaf-eu tsawrhaq ma. Kharjav-eu dawq nae yurdov-awr, guiqlanq dawq bifkhawq-eu ghaq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, Aqkar guiqlanq dawq-eu gar mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, dawq yurdov-eu deuq, dawqmaeq maeq-eu deuq, bif-eu damq-eu deuq, hawr-eu sarcaf-eu deuq, yawqghaq navluf Miqyaer-anr nae lafsawq za-eu mae. Nawq nae mr-euq yawqjeq navluf maqbi hawdzeur-a. Teumirnae ghaq taqbaq, aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawq bikhawf irghae-eu gharduq laejae-awq. Mirtsaq heu-aq, guiqlanq dawq hawr-eu kakhof-eu jeq mawf-eu mae. Khoernav maqtser, aqyawfmaf Miqyaer-euq yaerdawq maeqnaeq-eu gar loq-eu mae. Aqyawfmaf Kali-euq lafkhoer aqsurghaq pyeuf-awr, yawqha aqjeq jav-awr aqjeq mrnya nga laer yasiq nya-eu mae. Hawr-eu Miqyaer nuima tsaqni aqjox-aer yadaef nga laer yabi siqnya-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Khoer-aq, aqyawfmaf Kali naeq-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer uvlanr-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Mirtsaq heu-aq, Miqyaer-euq pyeufmae. Aqyawf nae bae-euq jeq-anr nae tiqpav nav taefmae. Aerkhawf, aqyawf aqdui-euq gharduq shirdan le-euq mae. Aqdui-aq, aqyawf nae shirdan-awr zeurlaf-euq Miqyaer-euq poeqdui lawqdui dui-eu jeq ma. Miqyaer-euq jeqbir hawr-eu Miqyaer-euq lafsawq ma. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, teumirnae aqdui nae mr-euq gar khoerdeuq pawnae daefzir parlar-euq tsawrhaq mawrlar-eu mirnae, heu-aq jirjeuq mir-a. Sarkir kamq-eu dawq pawnae guiqlanq dawq-aq Miqyaer-euq pyeufnga laer mawrlar-eu mae. Aqdui-aq aqcawq-anr aernaeq-eu jeq jav ma. Guiqlanq dawq-eu gharduq mr-eu aqdui-euq garkawv khoer-aq, aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqdui-aq tsawrjeuq tsawrca deuq noeqtmq duq pyeuf ma. Aqdui-aq pyeufler nya-eu garkawv ngaeqnaeq-eu ghaq ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Ngamaf-anr Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, ngamaf-anr nawq-eu yawtsaq yawdawr dawq ngaeq-eu tsawrhaq bipyeuf-awr, mirkhanq doeni kakhof-eu jeq sharcaf-eu tsawrhaq bipyeuf naeqlaf-euq mirnae guiqlanq huiqma. Ngamaf yawqgar navluf guiqlanq dawq maeq-ir-eu gharduq, Yawshawr Saflar-anr nae ghaq za-euq ma. Miqyaer-euq yaerdawq pawnae tsawrhaqzaq-eu daefzir-anr lavpar-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, aqdui-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq sharcaf-eu tsawrhaq ma laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, pyeufler nya-eu Miqyaer-euq guiqlanq-eu dawq, Yeqsur Kali-euq garkawv tsafgaq naeq-awr bifnaeq-eu ghaq ma. Aqdui aqcawq-anr aernaeq-eu jeq jav ma. Tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf Yeqsur Kali-anr siqnya larni, aqdui-euq gar-aq, aqcawq-anr ya aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu khoertav nuishar of-eu jeq javluf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae nyiq par khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, smq nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.